Waspoli, li yamani ki lak yen ti gben na ka baa tien ta tien ni dundun susu gina. Ei, Waspol, li see tien mɔni ye. Ka me sa ka tere. A mina ye jigi tee waska, fungan daan biro a be kpang. Na mpit wanu wa ku kwa ba yo luo mule kembe to maan kan to. A yaa daan pii joo ni ye ku kwa ba pia musul po. Na mpit wanu wa ku kwa ba yo luo mule kembe to maan kan to. Au lung ma. Ayo luo mule. Aha. N daa bu gbar fani we. A yaa daan pii to ni ko ba kwa se yin ya ga yo yo mui. Kembe to maan kan to. A wasi bra mun to ye. Boni yen ki kpai lika buente. A jaan baa chi we. Baa chi po. I jele na sanga fana kpa. I jele na ta suni paak. A la a jangi bungi tura. Na fara mo lo ko ki yit. Kutan ta ta ta. Ki pipita. Ka gbonba ka tien ta tien ni na. La ni sa. Ma lo kwa. Wasbo, a mina fini daan tien a mong ki tanga lamba namba kun tien ta tien ni na. Fara nang ki lon fin tura ki mina li kwa nang a daan baa kulum we, a la na ko. Ki kulum ki poko mo bom mana. Ki wono na mi yaga da kan a la yaga yomba. A li ti o yale. Ki funga nan tien le yeti nanga mina u sien ya ki kpakiri da mi ba. Eh? Uyate. Uyate, mbia bake. Ha? Da kuli kpangi, da kuli kpangi. Bake. Uyar ka? Ko da ba ba. Yem yalu ye, yem yalu, n ba Yennu. A ŋaa jua mba tu do u ŋaapo nun tuan, gado paak. Ŋaan wun do ki tuan u ŋaapo paak, ki nyaki nyaki. I pomi, i pomi u ŋaapo. Ŋaan wun do ki pomi gado, u ŋaapo nun tuan. Anga ga ye. Hallelujah. Cha, ya ma jua mba tu ŋaan wun do, u ŋaapo paak, do nu paak, yo ma ko ta ga bi na li. Ŋaan wun do ki nyaki nu ŋaapo. Ŋaan do u ŋaapo nun tuan, ki do ki pomi gado, ki pomi gado ŋaan ki u ŋaapo duan. Ŋaan do ŋaapo to le ndo u paak. Kung bo lo ka po so sigin. Gal, yo ko. Ai, hallelujah, n ba Yennu. Jak pa ka mba ye poku ant. Ŋaan tu saan tu na nga. Ni ji tun tu na. Ei. Ŋaan tu a tabi paak. Ni ji tee e kome kome e kome kome na n ba Yennu ngat. A ji kuban chana. Lim put tabi na. Kun lon ki baka bota. Hallelujah.